Simon Otim, etutoron loko Soroti City FC, ŋesi etijenarete ebe ejai kwana ŋesi ainapeta nu aanyun ebe isipedori aboliak adumun kere acoana aitelekar abolia ŋin. Ejai ainakin sabala adumun fitness lo epol, bepetero eŋarakin anu season kere, kosodikini bobo ajaun nepeneni aswam ibore nebaka ebe tactical. Arabo nata ainakin kes ajaun kede acoa na epedoritar abolia emopira, passing ŋin iboro ka ŋun. So ŋesi ibore nepol. Kosodikini uta bobo aanyun da ba adam na aboliak lu epotorai ne sipo. Ŋesi iboro iuni lu ajai ŋo kwape etutoron aswam. Amunyeret naka FUFA Big League ŋesi itolosi erioŋet loka FUFA kanu airereuna ekilabu lo ikeikino ailaŋlaŋ amunyeret adoketait naka Uganda Premier League. Aboliasio nuka FUFA Big League kesi epote alosit aitodol olapa lo ikanyet okaru kalo ebunit. Gabriel Esiku kanuka TV East ko ibuga Soroti. All, check behind.